မႁႃႇပရိၼိပ်ႉပၢၼ်ႇသုတ်ႈ ပိၼ်ႇတႅမ်ႈမႃးတီႈငဝ်ႈတိုၼ်းပိတၵၢတ်ႈ ၽၢႆႇထႆး သျၢပ်ႈပပ်ႉလူင် ပပ်ႉထီႉ 10 ၼႃႈလိၵ်ႈ 87 လႄႈ ၶေႃႈထီႉ 94 ၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်း တွၼ်ႈၵၢင်ၼႂ်ၸဝ်ႉၼၼ်ႉ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ယုင်ႇသၢင်ႇၵၢၼ်းယဝ်ႉယႃႇသေႇၶႃႈသေဢဝ် ယိပ်းဢဝ်သပိတ်ႈ ယေႃးၶိင်း ၵျႃႉမိူဝ်းတုင်းသွမ်း ၼႂ်းမိူင်းဝေႇသလီႇၼၼ်ႉယဝ်ႉသေ ပွၵ်ႈဝၢႆႇမႃး။ ဝၢႆးၼၼ်ႉ ၼႂ်းဝၢႆးဝၼ်း ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၸင်ႇႁွင်ႉၸူးဢဝ် ၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ ၸႂ်ႉႁႂ်ႈၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ ယိပ်းဢဝ်ၽႃႈသိူဝ်ႇၼင်ႈသေ ယေႃးၶိင်းၵႂႃႇၸွမ်းလင် ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ပႆလတ်းၵႂႃႇၸူး ပႃႇဝႃႇလၸေႇတီႇ တႃႇၵႂႃႇလိုဝ်ႈႁိူဝ်ႉၸႂ်တီႈၼၼ်ႈယူႇ။ ဝၢႆးၼၼ်ႉ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၸင်ႇၼင်ႈလူင်းၼိူဝ်ၽႃႈသိူဝ်ႇ ဢၼ်ၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ သိူဝ်ႇဝႆႉၼၼ်ႉလီငၢမ်းယဝ်ႉ ၸင်ႇႁေႃးလၢတ်ႈပၼ်ဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇဝႃႈ ဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇဢိူၺ်း မိူင်းဝေႇသလီႇၼႆႉ တူၺ်းႁၢင်ႈလီသႃႇယႃႇတႄႉၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇ ဢုထဵၼ်ႇၸေႇတီႇ၊ ၵေႃးတုမ်ႇၸေႇတီႇ၊ သတ်ႉတမ်ႇၽၸေႇတီႇ၊ ပႁုပုတ်ႉတၸေႇတီႇ၊ သရၼ်ႇထၸေႇတီႇ၊ ပႃႇဝႃႇလၸေႇတီႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈငၢမ်းယူႇၽႂ်မၼ်းၼေႃႈ။ ၼႆသေ ႁေႃးထႅင်ႈဝႃႈ ဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇဢိူၺ်း ဢိတ်ႉထိပၢတ်ႈသီႇပိူင်ၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈၽူႈလႂ် ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇၵေႃႉလႂ် ၽႄႈတိုၼ်းလီယဝ်ႉ ၽႄႈတိုၼ်းတဵမ်ထူၼ်ႈ ၽႄႈတိုၼ်းၼမ်တိူဝ်း ၽႄႈတိုၼ်းၼမ်တိူဝ်းလီငၢမ်း မိူၼ်ၼင်ႇ ယၢၼ်ႇ ၶဝ်ႈသူႇ လီလီဝႆႉယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၼင်ႇႁၢင်ႈႁဝ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ပေႃးၽႄႈတိုၼ်းယဝ်ႉ ၽႄႈတိုၼ်းႁႂ်ႈတိူဝ်းတွၼ်း ၽႄႈတိုၼ်းႁႂ်ႈၼမ်တိူဝ်းတဵမ်ထူၼ်ႈလီငၢမ်းယဝ်ႉၼၼ်ႉ ႁဝ်းၸဝ်ႈတထႃႇၵတႃႉ ဢမ်ႇၼၼ် ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ ၵေႃႉလႂ် ၶႂ်ႈႁႂ်ႈဢႃႇယုသင်ႇၶႃႇရ ယူႇယီႈယၢဝ်းထိုင်ၼိုင်ႈၵၢပ်ႈၵေႃႈလႆႈ ဢမ်ႇၼၼ် ပဵၼ်ၼမ်လိူဝ်သေ လၢႆၵၢပ်ႈၵေႃႈလႆႈ ဢိူဝ်ႈ ၼႆသေ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ႁေႃးမွၵ်ႇၼႄပၼ်ၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ ၼင်ႇၼႆယူႇ။ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ႁေႃးမွၵ်ႇၼႄပၼ်ၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈယဝ်ႉ ပွၵ်ႈသွင် ပွၵ်ႈသၢမ် သေတႃႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ ဢမ်ႇႁူႉတၼ်း ၵွပ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇၼၼ်ႉ လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းမၢၼ်ႇၼၢတ်ႈ လႆႈၽၢၼ်ႇသၢင်းႁၢမ်ႈၸႂ် ႁႂ်ႈၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ ႁႂ်ႈဢမ်ႇႁူႉတၼ်း တီႈပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးပၼ်ၼၼ်ႉယူႇ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မီးသတိၺၢၼ်ႇႁူႉႁၼ်ဝႆႉသေ ထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းယဝ်ႉၼႆသေ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇၵႂႃႇၼင်ႈလိုဝ်ႈၸႂ် တႂ်ႈတူၼ်ႈမႆႉ ဢၼ်ဢမ်ႇၸမ်ဢမ်ႇၵႆ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉယူႇ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ မၢၼ်ႇၼၢတ်ႈၸဝ်ႈ ၸင်ႇၽုတ်းပေႃႇၶဝ်ႈမႃးၸူး ႁႃတၢင်းတီႈပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းယူႇသဝ်းသေ ပၢင်းယွၼ်းသူးႁႂ်ႈပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း လၢတ်ႈၼင်ႇၼႆဝႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းတီႈၶႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်း ၼႆဝႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းတေၶဝ်ႈသူႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ဝၼ်းၼႆႉ ဢၼ်မီးသႃႇဝၵ ဝၼ်းဢၼ်မီးသႃႇဝၵ ၸဝ်ႈႁဝ်းတဵမ်ထူၼ်ႈ မီးၸေးယဝ်ႉလူး။ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်း ၸဝ်ႈႁဝ်းၶဝ်ႈသူႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇယဝ်ႉ။ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶႅၼ်းတေႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းၶဝ်ႈသူႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇသေၵမ်း။ ယၢမ်းၼႆႉ ထုၵ်ႇလီၶဝ်ႈသူႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇယဝ်ႉ ၼႆယူႇ။ ၵမ်းၼၼ်ႉ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၸင်ႇႁေႃးၼင်ႇၼႆဝႃႈ မၢၼ်ႇၼၢတ်ႈၽူႈမီးဝၢပ်ႇဢိူၺ်း၊ ၽိၵ်ႉၶုပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ ၸိူဝ်းပဵၼ်သႃႇဝၵႁဝ်းၸဝ်ႈ ဢမ်ႇပႆႇလပ်းလႅင်းလူင်ႉလႅၼ်ႇၼိူဝ်ထမ်း၊ ပႆႇပဵၼ်ၽူႈႁတ်းႁၢၼ် ပႆႇပဵၼ်ၽူႈမီးၺၢၼ်ႇ ပႁုသုတလီ၊ ပႆႇပဵၼ်ၽူႈတွင်းဝႆႉၶေႃႈထမ်းတင်းၼမ်၊ ပႆႇပဵၼ်ၽူႈၵျၢင်ႉၵမ်ၼိူဝ်ထမ်းတြႃးတဵမ်ထူၼ်ႈလီ၊ ပႆႇပဵၼ်ၽူႈၵျၢင်ႉတိုဝ်းၵမ်မၼ်ႈၵိုမ်း မိူၼ်ၼင်ႇၽူႈႁဵၼ်းႁူႉလႄႈ ၶူးသွၼ်သြႃႇ ပူင်သွၼ်ပၼ်ၵၼ်လႆႈ ပိင်းၺၢပ်ႈဝႆႉ တႅင်ႇတင်ႈပၼ် ပိုၼ်ၽႄ ၸႅၵ်ႇၽႄ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၶေႃႈထမ်းၼၼ်ႉငၢႆႈမႃး ၸွမ်းၼင်ႇပတိႁႃႇရၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမီးမႃးလႆႈသေၵွၼ်ႇ ႁဝ်းၸဝ်ႈၸင်ႇၶဝ်ႈသူႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ။ ၵမ်းၼၼ်ႉ မႃႇၼၢတ်ႈၸင်ႇယွၼ်းပၢင်းပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇထႅင်ႈပွၵ်ႈၵမ်းသွင်ဝႃႈ ပုတ်ႉထၽြႃးၸဝ်ႈႁဝ်းတီႈၶႃႈ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ၽိၵ်ႉၶုလႄႈ ၽူႈပဵၼ်သႃႇဝၵၸဝ်ႈႁဝ်း ပဵၼ်ၽူႈလူင်ႉလႅၼ်ႇလၵ်းလႅမ် ပဵၼ်ၽူႈလႆႈႁပ်ႉတၢင်းသင်ႇသွၼ်လီငၢမ်းယဝ်ႉ ပဵၼ်ၽူႈႁတ်းႁၢၼ် ပဵၼ်ၽူႈမီးၺၢၼ်ႇ ပႁုသုတၼမ်ယဝ်ႉ ပဵၼ်ၽူႈတွင်းဝႆႉၶေႃႈထမ်းၼမ်ယဝ်ႉ ပဵၼ်ၽူႈၵျၢင်ႉၵမ်ၸွမ်းထမ်းတြႃးတဵမ်ထူၼ်ႈလီငၢမ်းယဝ်ႉ ပဵၼ်ၽူႈမေႃႁဵၼ်းႁူႉလႆႈ ပဵၼ်ၶူးသွၼ်သြႃႇလႆႈ လႆႈပိင်းၺၢပ်ႈ လႆႈတႅင်ႇတင်ႈ လႆႈပိုၼ်ၽႄ ၸႅၵ်ႇၽႄပၼ် ႁႂ်ႈၶေႃႈထမ်းၼၼ်ႉ ပေႃးငၢႆႈမႃးယဝ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇပဵၼ်ပတိႁႃႇရ ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃးယဝ်ႉ ပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်းတီႈၶႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈၶဝ်ႈသူႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉသေၵမ်းတႃႉ။ ၶႃႈယွၼ်းတွင်းပၢၼ်ႇ ၶႅၼ်းတေႃႈၸဝ်ႈသုၵတႃႉႁဝ်း ၶဝ်ႈသူႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇသေၵမ်းတႃႉ။ ထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းယဝ်ႉ ပုတ်ႉထၸဝ်ႈႁဝ်း ၶဝ်ႈသူႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇသေၵမ်းတႃႉ ၼႆယူႇ။ မႃႇၼၢတ်ႈလႆႈယွၼ်းပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇပဵၼ်ပွၵ်ႈၵမ်းသၢမ် ပွၵ်ႈၵမ်းသီႇ ပွၵ်ႈၵမ်းႁႃႈယဝ်ႉသေ ဝၢႆးၼၼ်ႉ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၸင်ႇႁေႃးပၼ်မႃႇၼၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ လွင်ႈတၢင်းၵျၢင်ႉတၢင်းၵမ်လႄႈ လွင်ႈ ပႅမ်ႇမႃႇၸရိယႃႉၸိူဝ်းၼႆႉ ၶွင်ႁဝ်းၸဝ်ႈ ပႆႇတဵမ်ထူၼ်ႈၼမ်တိူဝ်း ပႆႇပဵင်းပေႃးၵႂၢင်ႈၵႆ ပႆႇလိုဝ်းလင်ၸွတ်ႇတူဝ်ႈထိုင်သတ်ႉတဝႃႇတင်းလၢႆ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈႁူႉၸၵ်းႁဵတ်းၸွမ်း ပဵၼ်တီႈပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်ပိုၵ်းၽႅၼ်ႇ ႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်ၸိူဝ်းပဵၼ်ၶုၼ်ၽီတေႇဝတႃႇလႄႈ မၼုသ်ႉၵူၼ်းတင်းလၢႆၸိူဝ်းၼၼ်ႉၸိုင် ႁဝ်းၸဝ်ႈပႆႇၶဝ်ႈသူႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇလႆႈ။ ၵမ်းၼၼ်ႉ မႃႇၼၢတ်ႈၸင်ႇတွင်းပၢၼ်ႇယွၼ်းပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းထႅင်ႈၼင်ႇၼႆဝႃႈ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းတီႈၶႃႈ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ လွင်ႈၵျၢင်ႉတၢင်းၵမ်လႄႈ လွင်ႈပႅမ်ႇမႃႇၸရိယႃႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶွင်ၸဝ်ႈႁဝ်း ပႆႇတဵမ်ထူၼ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ တဵမ်ထူၼ်ႈၼမ်တိူဝ်းမႃးယဝ်ႉ ပဵင်းပေႃးၵႂၢင်ႈၵႆ လိုဝ်းလင်ၸွတ်ႇတူဝ်ႈထိုင်သတ်ႉတဝႃႇတင်းလၢႆယဝ်ႉ။ ႁဵတ်းၸွမ်းႁူႉၸၵ်း ပဵၼ်တီႈပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်ပိုၵ်းၽႅၼ်ႇ ႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်ၸိူဝ်းၶုၼ်ၽီသၢင်တေႇဝတႃႇလႄႈ မၼုသ်ႉၵူၼ်းတင်းလၢႆယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈၼၼ် တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶႅၼ်းတေႃႈပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၶဝ်ႈသူႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇသေၵမ်း။ ဝၢႆးၼၼ်ႉ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၸင်ႇႁေႃးဝႃႈ မႃႇၼၢတ်ႈဢူၺ် ၶႅၼ်းတေႃႈၸဝ်ႈတမ်းၸႂ်လႆႈယဝ်ႉ ၶႅၼ်းတေႃႈၸဝ်ႈယႃႇမႆႈၸႂ်လိူတ်ႇလွၼ်ႉလႆႈယဝ်ႉ ထႅင်ႈသၢမ်လိူၼ်တၢင်းၼႃႈၼႆႉ ႁဝ်းၸဝ်ႈတေၶဝ်ႈသူႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼၼ်ႉယဝ်ႉၼေႃႈ ၼႆသေ ၸင်ႇႁေႃးၵႃႇထႃႇၶေႃႈထမ်းၼင်ႇၼႆဝႃႈ မုၼိ ၽူႈပူတ်းပွႆႇပႅတ်ႈ ၵၢမ်ႇဢၼ်ၸၢင်ႈလႆႈလႄႈ ၵၢမ်ႇဢၼ်ဢမ်ႇၸၢင်ႈလႆႈ ဢၼ်ပဵၼ်ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈလွင်ႈတၢင်း ႁႂ်ႈမီးမႃးၽဝ ဢၼ်ပဵၼ်ၶိူင်ႈၶိုင်သၢင်ႈၽဝလႄႈ ဢၼ်လႆႈယိၼ်းလီမၼ်ႈၼိမ်တၢင်းၼႂ်းၸႂ် ႁဝ်းၸဝ်ႈလႆႈပူတ်းပႅတ်ႈၵိလေႇသႃႇ ဢၼ်မီးၼႂ်းတူၼ်သေယဝ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇ ၵူၼ်းသိုၵ်းၽူႈႁတ်းႁၢၼ် ထုပ်ႉယႃႉပႅတ်ႈ သိူဝ်ႈၵၢပ်ႇဢၼ်တိတ်းၸပ်းတူဝ်ၼၼ်ႉပႅတ်ႈၼႆသေ ဝၢႆးၼၼ်ႉ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ႁွင်ႈမိူင်းလူင် သၼ်ႇဝႆၵႂႃႇသဵင်ႈ ၵွင်တိပ်ႉလူင်ၵေႃႈ လင်မေႃးမႃးပၼ်ႇၵူႈၽၢႆႇ။ ယၢမ်းၼင်ႇၼၼ် ၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ လႆႈယိၼ်းႁပ်ႉႁူႉသေ ၸင်ႇၶဝ်ႈၵႂႃႇၸူးတမ်ႈတီႈ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ထၢမ်ထိုင်လွင်ႈလၢၵ်ႇလၢႆး ဢၼ်ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတေႃႈလဵဝ်ၼႆႉၼၼ်ႉယူႇ။ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၸင်ႇႁေႃးပၼ် ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈလွင်ႈတၢင်း ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆ ႁွင်ႈမိူင်းလူင် ပႅတ်ႇပိူင်ၼႆႉၼၼ်ႉဝႃႈ ဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇဢိူၺ်း၊ ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈလွင်ႈတၢင်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽႅၼ်ႇလိၼ်သၼ်ႇဝႆ ပႅတ်ႇပိူင်ၼၼ်ႉ မီးယူႇ။ ပႅတ်ႇပိူင် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၸမ်ႉ။ ၼိုင်ႈ၊ မႁႃႇပထဝီႇ လိၼ်လူင်ႁွင်ႈမိူင်းၼႆႉ တင်ႈယူႇၼိူဝ်ၼမ်ႉ၊ ၼမ်ႉသမ်ႉတင်ႈယူႇၼိူဝ်လူမ်း၊ လူမ်းသမ်ႉတင်ႈယူႇၼႂ်းဢႃႇၵႃႇသ ဢႃႇၵၢတ်ႇ။ မိူဝ်ႈထုၵ်ႇလူမ်းလူင်ၶၢႆႉပုတ်ႈၽတ်ႉတွင်ႈၵႂႃႇမႃး ၼမ်ႉၼၼ်ႉၸင်ႇသၼ်ႇၶွၼ်ႈၶွၼ်ႈဝႆ မႁႃႇပထဝီႇလူင်ႁွင်ႈမိူင်းၼႆႉ လႆႈလိူၼ်ႈၶၢႆႉပုတ်ႈသၼ်ႇၶွၼ်ႈဝႆၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈလွင်ႈတၢင်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽႅၼ်ႇလိၼ်သၼ်ႇဝႆယဝ်ႉ။ ထႅင်ႈၶေႃႈၼိုင်ႈ၊ ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ သမၼ လႄႈ ပုင်ႇၼႃး ၽူႈမီးလိတ်ႉဢႃႇၼႃႇတၢင်းၵတ်ႉ ၽၢႆႇၸႂ် ဢမ်ႇၼၼ် တေႇဝတႃႇ ၽူႈမီးလိတ်ႉဢႃႇၼႃႇတၢင်းၵတ်ႉ ၽႄႈတိုၼ်းပထဝီႇသၺ်ႇၺႃႇ ဢိတ်းဢွၼ်ႇၵမ်းၼိုင်ႈသေ သမ်ႉၽႄႈတိုၼ်း ဢႃႇပေႃးသၺ်ႇၺႃႇ ၼမ်ႁႅင်းၶိုၼ်ႈၼႃႇလႄႈ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပဵၼ်ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈလွင်ႈတၢင်း ၽႅၼ်ႇလိၼ်သၼ်ႇဝႆၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ထႅင်ႈၶေႃႈၼိုင်ႈ၊ ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ ၸဝ်ႈပေႃးထိသတ်ႉထ မီးသတိသေ လုၵ်ႉမိူင်းၽီ တုသိတႃႇ ၶဝ်ႈတေသၼ်ႇထေႇ ၼႂ်းတွင်ႉမႄႈ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈငဝ်ႈႁၢၵ်ႈလွင်ႈတၢင်း ၽႅၼ်ႇလိၼ်သၼ်ႇဝႆၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ထႅင်ႈၶေႃႈၼိုင်ႈ၊ မိူဝ်ႈပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ ၸဝ်ႈပေႃးထိသတ်ႉထ မီးသတိတဵမ်ထူၼ်ႈသေ ၵိူတ်ႇဢွၵ်ႇတွင်ႉမႃႇတႃႇမႄႈၸဝ်ႈ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈလွင်ႈတၢင်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ထႅင်ႈၶေႃႈၼိုင်ႈ၊ မိူဝ်ႈၽွင်းတထႃႇၵတႃႉၸဝ်ႈ ႁူႉႁၼ်ၸႅင်ႈလႅင်း ဢၼုတ်ႉတရ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပေႃးထိၺၢၼ်ႇ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽႅၼ်ႇလိၼ်လူင်ႁွင်ႈမိူင်း သၼ်ႇဝႆၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ထႅင်ႈၶေႃႈၼိုင်ႈ၊ မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းဢၼ်တထႃႇၵတႃႉ ပုတ်ႉထၸဝ်ႈ တႄႇတင်ႈႁေႃးၼႄထမ်းတြႃး ဢၼုတ်ႉတရ ထမ်ႇမၸၵ်ႉ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽႅၼ်ႇလိၼ်ႁွင်ႈမိူင်းလူင်ၼၼ်ႉ သၼ်ႇဝႆယဝ်ႉ။ ထႅင်ႈၶေႃႈၼိုင်ႈ၊ မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းဢၼ်တထႃႇၵတႃႉ ပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ၸႂ်ႉသတိၺၢၼ်ႇသေ ပွႆႇၽႃႇဝႃႇ ဢႃႇယုသင်ႇၶႃႇရပႅတ်ႈၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽႅၼ်ႇလိၼ်လူင်ႁွင်ႈမိူင်း သၼ်ႇဝႆယဝ်ႉ။ ထႅင်ႈၶေႃႈၼိုင်ႈ၊ မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းဢၼ်တထႃႇၵတႃႉ ပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ၶဝ်ႈသူႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈလွင်ႈတၢင်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽႅၼ်ႇလိၼ်လူင်ႁွင်ႈမိူင်းၼႆႉ သၼ်ႇဝႆယဝ်ႉ။ ဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇဢိူၺ်း၊ ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈလွင်ႈတၢင်းပႅတ်ႇပိူင်ၼႆႉယဝ်ႉ ဢၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽႅၼ်ႇလိၼ်မႁႃႇပထဝီႇၼႆႉ သၼ်ႇဝႆလႆႈ။